So, was, singe mer was, mache mer was? Der Philipp hat das so cool. Irgendwie. Ein bisschen schief. Ach, guck mal weiter runter. Guck mal weiter runter, du bist gut. Genau, Philipp, komm mal weiter runter. Jetzt kommt noch mal runter. They call me Slim Shady. Ja, dann vielleicht die Kamera ein bisschen Luft, du. Ja, dann hast du so lang ausgepoltert drüber. Genau, ist noch besser. Was is denn heit? Harry? Samstag wahrscheinlich. Heiligabend. Immer wenn ich in die Kamera gucke, der ist Bube und Samstag. Der Mädchen. Was? Ach so. Heiligabend. Ja. Ach so, ja. 24. Ich bin auch schon ganz ergriffen. Unterbrech mich nicht. Sag mal ganz ehrlich, Philipp, jetzt sei mal ernst und sag mal bitte unserem Publikum, was gibt's denn bei dir an Heiligabend zum Essen? Achtung! Aufgepasst. Waschtelcher und Kartoffelsalat. Nee. Und er kann's nit fassen, weil er sagt, es wär Armeheislers Essen. Is es auch. Ja. Also ich hätte eher gedacht, ich hätte eher auf Reis und Kitekat. Ja, ich mach Ausnahmen. Hefeteig, ne? Nee, aber wie gesagt, das kalte Kich ist anscheinend bei LB Schicht daheim, das ist nix wert, also bei uns gibt's, braucht man ein nicht, Brote, ne? Aber ja. So einer. Der passt nicht auf die Kamera. Was, ein Hode? Hode, ja. Ochsehode gibt's bei uns. Wow. Gefüllt, hallo. Gefüllt. Was gibt's denn bei dir eigentlich? Oh, ja. Scheiße. Beim Alex gibt's nix. Kalte Küche, Fenster auf. Weißt du, was bei mir Fleischwurst gibt? Für die Hexe. Achtung, Harry, Fleischwurst. Sag. Ich geh nachher schaffe und dann lass ich mich bekoche von meine Kollege. Hast du eigentlich umgeschafft? So. Stellt sich was, Menschen, wo die ganze Emser Schicht Ochs halt, ne? Es gibt, Schicht Ochs. Es gibt, was gibt's bei der Erbach? Raclette. Raclette. Das gibt's auch an Silveschter. Das ist, das gibt's auch an Silvester. Das gibt's auch erst im nächsten Video. Das ist zum Beispiel auch ein Armeheisler. Das ist Armeheisler. Das sind ja die Reschte zusammengekrallt, ne? Weißt du, was ich gern esse, was ich gern esse tät? Ja, was? Wienerle mit Kartoffelsalat. Mensch, ja. Du hast halt Flat, ne? Was hast du gesagt? Waschtelcher. Waschtelcher? Echt? Wie Wienerle. Na, das müssen wir jetzt noch, das diskutieren wir aber auch mit den Leuten, ne? Ja, egal. Aber die sind halt nicht koscher, oder was? Ja. Das ist mir egal. Da hinten ist so einiges nicht koscher. Egal. Egal, was es bei eich zu essen gibt, ich glaub, mir wünschen eich alle gesegnete Weihnachte. Geht alle fleißig in die Kerch. Moment, Moment. Halt. Hört vorher gescheide Palzrock-Musik. Nicht? Doch. Und? Du hast noch net gesagt, was es bei dir noch gibt zum Brote. Knädel und Soße. Knädel und Soße zum Tunke. Was für Knädel? Einarmig gerollte. Boah. Hoorische Knepp. Ja. Gut, dann, ja. Und Soße. Ja. Ich komm. Wünsche mal, kommst vorbei? Wünsche mal euch eine schöne Weihnacht. Gehen wir noch in die Kirche nachher, sehen wir uns. Ja. Ja. Guck mal, der Zichten? Ah, da ist er. Ah, ich dachte, du wärst schon in der Kerche. Ja, ich geh jetzt in die Kirche. Bis dann. Frohe Weihnachten. Friede für euch alle. Freude, Eierkuchen. Mann. Eierkuchen. Eierkuchen, Eierkuchen. Oh, Mann. Stimmt, es gibt Fleischwurst mit Eierkuchen. Männer, seid freundlich. Wirklich, seid freundlich. Was ist denn das? Es ist das Fest der Liebe. Hör auf mit dem, hör auf mit dem Scheiß jetzt. Das Fest der Liebe. Halt doch Maul! Liebe! Das Fest der Liebe war letzte Woche. Oh, Feinripp. www.palzrock.de.